Duola okta vel livvá, há, ii leat geađgi. Muhto man váttis earuhit geađggi bisan. Juo. No geađgi dat ii láve lihkkat. Juo, geađgi dat ii láve rohkkat. Gos dat vel viisas dat mun. Juo. Válddán ovtta muŋge. No go, dulen juo, gea. Vuordde, mus aga mu stream dakkár sponsor bolle lehket, vuordde veahá. Leago same spáramedu? Ja vuordde veahá. Oi, dulen, de dat vulggii dat juvlaga. Bisan. Kiitos paljon, Kolström. Oi, go sponsrat dan streamit. Ja mun bijan dan mu dakkár sponsordiehtu. Dan mu stream. Juo, juo. Mun galggan dego. Ahte dat guosanna Kolström sáhttá dakkár Twitch-klippa dahkat dása. Ja Kolström sáhttá dahkat dakkár Instagram-post, vuordde. Ja duohcci. Nie. Okei, Kolström, mii sáhttit dan maŋŋá. Dáppe leat bohccot. Mun sáhtán vuolgit sohkká ealu, oba. Dáppe leat bohccot ja biertnat lehket. Na vuodjit biertnat, vai? No niin. Galgá dalle. Vuordde go bisán. Makkár bissu dus go juiket hirt? Mus lea pistola. Ja han vállje bissu mii dat leat báhčit, dáppe ain soaitit joksat biertnat ja bohccot. Jaha. Dál mun sarvva. Dál sarva, sarva, sarva. Dál, gea, gea, gea. Mun oainnán deike. Gos dat dulen don oainnát deid? Ja dieppe guhkkin. Vuoi dulen. Dulen deid sarvvaid! Oi, oi, ovdal ges mun galgen just báhčit niskái, muhto lea invalid target. Dulen deid sarvvaid, oidne. Dulen deid sarvvaid, na juo, na. Ale vel vuoje johkii, johkii. Darvánat dohko, gearddi mu oppa geasi. Mus lea Kolström muŋke, gal mun birgen. Gearddi mun ja Vincent du gesiid. Gal birgen, mus lea Kolström muŋke. Vuordde, gosa manne. Dulen, oidnet go deid sarvvaid. No mun gal in oaidnán. Dulen, das lei sarvvaid. Dahká leat dál vuovdái mannan, hei. Dál leat mannan, juo. Dál leat dá sarvva. Dá orro sarvva lehket, hei. Leago? Ja lea bierdna! Oi, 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 oi. Bierdna, okei, várut, várut. Ui, ui, mun measta vudjen vel murrii. Dat ii daga mihkkege, gal dat muŋge gierdá. Dál mun guoran, dál mun deaivvan nuppi sarvva. Jaa, okei. Dál, dál vuhttu, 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 dál manne. Ai, oi, oi. Hui, mun kraššen dáppe. Dál lea buorre jávri, áppi lei lehket. Ui, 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 de álgen driftet dego. Mun vuos áppa geahčan. Mii dal dáhpáhuvvá go dat muŋge billana, buot go dat eksplodere vai? Juo, dat bávkiha ja sáhtát iešnai jápmit. Gea! Olu sarvva nuppe bealde jávrri! Gos? Nuppe bealde jávrri! Juo, dieppe. Dulen juo. Deivet go bohcco? Mun jáhkán dan. Orui. Juoga goit. Ohoi, dat maid dan reload. Sikte dat. Dat jávke, dat jávke, dat jávke, dat manne. Oi, mun deiven ovtta, mun deiven ovtta, dulen, dulen. Na dulen, dat dat láhppui. Dat manne, dat jávke, dat jávke, oainnat, dat jávke 400 mehtera duohkái. Dat oainnat, dat ii rendere. Ui, dulen dat mu muŋge. Mun deiven ovtta bohcco. Mun jáhkán ahte mun deiven ovtta goit. Dat lea veahá earát dáppe Sárevuomis ahte go bohccot dat mannet veahá guhkkii, de dat láhppojit beare. Nu lea Sárevuomis oainnat. Gáidet siidii, gáidet ila guhkás de. Dakkár measta nuppi siidii ja nu jávká. Juo, dat beare láhppo albmái. Juo. Danin dis lea nu hoahppu doppe. Ja dáppe Leavážis, mis lea nu hoahppu, mis lea boazu ge bissu eatnama alde. Ja, dis lea diekkár ealli. Dál lea ortahal. Gea, dál varra lei. No organs hit. Juo, juo, mun ii sáhte guorrat liikká. Áini. Run. Vuoi dulen! Mii dalle? Na, sarvvaáldu gahpai measta nala, Oi, duol lei. Gosa dat vulggii? Duol lea vuollin. Manin. Duol manná guhkkin dalle. Na, hui, hui, hui. Mii dalle? Ojá! Dat gahppá mu nala. Dat rohkká. Ui, dulen! Dat stuorra rohkká, mun válddán dien stuorra. Dat rohkái vuodjeda. Oi, mun deiven. Oi, mun deiven bahtii. Dulen dal, dat soari lea boahtán dieke. Ja dat lei vas kodde. Dat go don válljet. Gosa dat vulggii dal? Guorat dien stuorra, dat lei unnimusat gávcci. Duol oba nu guhkkin, duol oba guhkkin. Guora don dien, mun manan viežžat mu bohcco, gal vissa jápmán. Juo, dat ii go dagat. Juo, guora don dien, mun manan viežžat mu bohcco. Mus lei dál manan. No organs hit, na dat lei. Mun gal lean deaivan máŋgii, gal dat ii eale nu guhká. Mun deiven goit guktii manne. Gosa dal luottat mannet dal? Die lea manná johka lea jávrri guvlui. Ja die lea. Mun vieččan de mu bohcco. Gea, duol, dieppe lea, mun váhte die leat eallit. Lea go garvvi. Olu sarvva, Zorvo! Dulen juo! Ja bohte vel nala. Dat lei headdji báiki dáppe Sárevuomis gos sarvva vel vulget čorragis. Die. Gea, deiven gal ovtta sarvva. Die. Olles dulen, Zorvo. Na vuordit oaidnit gosa mannet. Duol bohte. Baldde don diehke mu guvlui, mun manan dohko. Báželan dal. Gulan du bávkalit. Ja ortahal, mus dál bohte nala. Gos leat manne, dál leat manne, dál. I'm changing my, coming from. Dat mun de, na go boahtá go, na go ii goddit dal. Gosa mun gal lean manne mielde. Mun lean vuolgán viehkat manne. Mun gal lean, dieđusge gánnáha ahte mun galggan vuodjit, in mun jáhke ahte dat mu bissu nagoda goddit daid. Dat ii gal sáhte. Ii goas dat DLC-t. Min du bissu mielde. In mun. Ja don leat nu cheater. In. Dál mun gaskan ollu sarvva. Mun gaskan ollu sarvva, Zorvo. Juo, mun oainnán, mun bážan. Ui, dalle buff, mii lea bison. Gii? Mun piŋgen dan. Gosa dat vulggii? Die lea. Dulen. Die lea. Gos lea? Dá lea. Ojá, dá lea. Boahtá gal mu lusa. Ii, dat jorgá du guvlui, jorgá du guvlui. Ui, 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 dat manná ovttos guovttos. Na go gesti felakti. Ja, die lea, dá lea. Die lea, die lea, die lea, die lea. Ii, mun, dalle juni dohko, mun in oainne. Dalle vallá, hä? Mun bážán oaivái. Dat lea gal lávii. Ui, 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 dat geahččala. Oi, mun godden dan. No go, ja. Gal lea luođa logi, logenár luođa báhčá. No vissa. Deiven dan. No guhtta geardde. Vai dušše guhtta? Juo, beare dat. Mun jáhkán goit. Mon jáhkán goit. Kul. Vai dat ollu mii boahtá njealljejuvllat, muhto jurddašin mat dat leat, sápmelaččat čohkke mii, vai mat dat leat. Mii leat na gasku čohkkemis. Mus leat bisonat duol bealde jávrri. Na mon boađán. Ala, na mon ain, dat boađán. Dat ballá, dat Dulen juo. Maid? Dat baldettiin, dat ruotstettiin. Dego mon dáppe. Mon han lean duogábealde. Joo, muhto bohten ala. Dulen, na bison. Oi. Deiven, mon deiven, mon deiven. I have arrived. Dál bohte, oainnát go? Olles čora. Jo, jo, diele. Mii dat? Ja diele. Ui, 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 deiven dan. Guhte mus bison oba áddjá? Dat vuolibut, ale guoppasit. Ajá. Dál mon deiven dan. Fertet čuožžut dat leahkit ready. Mu gal rohkkan. Viehkan nala. Jámii gal akta bison. Ei. Bisona sáhttá juo joksat njealljejuvllagiin. Dat lea hui álki dahkat drive-by. Yes, sir. Ja. Ui, Dulen. Dál boahtá ala, jo. Dál boahtá ala. Gos dál dat nubbi vulggii? Dál. Ja diele, dat jámii. Dan mon gal boŋgguliin. Dál lea jo mu junovdi, hä? Jo, dat nubbi lea mii jápmán doppe. No go? Jo. Jo, duolle vel livvá, hä? Ii leat geađgi. Muhto mun váttis earuhit geađggi ja bisona. Jo. No geađgi dat ii láve lihkkat. Jo. Geađgi dat ii láve rohkkat. Gust vel viissis dat mun. Jo. Dá mu áddjá lea oahpahan mu. Muitte vel. Ja geađgi ii lihka. Jo. Ja muitte vel, bison dat gal láve rohkkat, muhto geađgi ii daga dan. No jo. Vel dat lei viissis. Mii gilli áddjá. Jo, áddjá vel. Muhto Dulen, dál mun njealljejuvllat, dál leat lahka mu. Jo. Dat gal sungdame, álggos mii galggaimet čohkket bohccuid, muhto muhto dat lea visot buori báikkis. Dat, mun veaháš spiehkastin, mun bygdin. Leago dat geađgi? Dat ii lihka, leago dat makkár, mii dat lea? Muhto diet bison mii lea jápmán, dat lei rohkka ge. O, ja. Dan fertet mii muitit. Mun vártán diehko dievá nala. Ja, diehko lea eanet várri go dievvá. Mun ain boađán, vuordde. Juo, vuordde, vuordde, mun vieččan njealljejuvllaga. De manná ain drive-by dahkat. Deaivá dan bissoluođaid, mu bissu. O, diele boahtá. Mon gulan mannat. Dat mu, no mu nala. Diele gullo bávká mii juoga. Dál mu nalde, vuoi Dulen. Galle leat, galle leat? Ovtta. Go! Dulen, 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 Dulen. Dat beare. Vuordde, boađán. Geahččalii baldit mu. Vuordde, boađán. Mus lea njealljejuvllat. Mun sáhtán dál drive-by dahkat. Jo, dáppe lei nu suohkat, dat láhppui. Dál, dál, dáppe lea. Vieččan njealljejuvllaga, vieččan njealljejuvllaga. Vel nukkii nive. Dat gal fast travel, fast travel. Oi, Dulen. Fast travel, vieččan njealljejuvllaga, dál ale, dál ale. Jo, jo, jo. Dá ii maid gal jovssa, dá ii maid gal jovssa. Bisona joksá hui álkit njealljejuvllagiin. Olles čora, dá lea lognare, háldá lehpet. Nollenstrøm, ahte mun ja ge. Ii leat Lundstrøm, dat lea, dál lea, man dál lea. Dat du bison. Leango mon goddán dan? Jo, mon válddán duinna, ii dohko ba gávdnat dan, dál lea guosa vuollái. Nie. Oi, oi. Mun geargan geahččat, gal lea goddán dan. In mun gal leat báhčán. Oi, oi, oi. It don geahččan. In mon geahččat duol, mon vártán nala hoggui. Oi, oi, oi. Jos dakkár jearrá leago dát goalmmát máilmmisoahti, mii leat hommegit. Mun muittán. Dál, dál. Hä? Ii. Mii lea mii gullo? Ii leat bison, na mon. Ii dat dogalle mu. Dál mu duohken. Oi. Dál olles čora. Sáhtte báhčit. Dáppe, dáppe, boađe diehke. Juvllaga nalde. Dál, dál, dáppe, dáppe, dál, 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 dál. Juo, dál, no, dál. Mun lean 3 mehtera eret, dohko vuojan. Go dat go dat joksá, go dat joksá. Ui, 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 measta beasat, ui, ui. Gosa manai? Dál. Suddu go ii nu streame dalle, ahte olbmot livčče beassan oaidnit go vuojan. Ui, ui. Dáppe olles, Dulen. Ui, dat lea dego slalom, dat lea njuolga vulos. Ui, Dulen. Vevd. Dat lea dego slalom. Dál ii lean nu guhkki, dál lea mus guokte bisona mu junovddan. Ui, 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 ui. Mun in ipmir ahte mo beassan, in dieđe. Mus akta bison jápmán. Vuoi, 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 ale bisán, ale bisán, vuoi, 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 vuoi. Mun háliidan áhči. Ei, dat vártán, jo, jo, vártán joksadit, vártán joksadit. Dat lea vel lognár bisona vel doppe dobbelis. Besse go maid? Jo, ahte mon go besset. Gávvemat. Vártán mu bisona váldit. Na go dat de sisa. Ja vuoi vel diele, guora luotta, it go oainne luotta? Ei, dat oainnát dieđe. Oažžut beare. Mii gal olu boagusta. Ii, mon boagustan mu chat. Maid dat dadjet? Dat, okei, dat, diele, diele. Mole ii baranda. Dál lea. Vuordde, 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 no boađe veahkkin. Dál lea, oi, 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 mun vudjen nala. Oh my god, man. Ei, mun gulan dan, ei. Oi, dál rohkkái mu, rohkkái mu, rohkkái mu. Gos mun lean dál? Bisonat ge, ii sarvva bearana. Ja mus spealla buggen, dat ii mana mihkkege, ii mana bissu váldit, ii mana bissu váldit. I'm here. Vuordde, vuordde. Oi, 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 oi! Oi, Dulen, oi, birru, de mon ledjen dáppe niilas dopusa. Sáhtán jo. Ale garrut, ale garrut. Gille dán. Hui.